Asik lagunya. Mana mo lia? Alah, gaga skali ngana sayang. Ih, so pangge sayang. Sadiki itu doi. Kau tidak mampu ini. Oke, kembali lagi bersama kami berdua di sini, Dokter Bans dan Koas Bu, untuk menghibur kalian semua di sana. Jadi, bagaimana kabar kalian? Apakah baik-baik saja? Semoga sehat selalu dan diberi kesehatan oleh Yang Maha Kuasa. Kami di sini untuk menghibur kalian yang selalu merasa kegelisahan, toh, lelah, letih, lesu. Jadi, pangge ngoni pe samua keluarga, sapa pun itu, mo uni pa torang, langsung ilang ngoni pe stres-stres, toh. Apakah kalian baru kehilangan pekerjaan? Mungkin kalo ba uni pa torang kan bisa lebih hilang, ya. Lebih hilang. Pekerjaan kalian, ya. Tanpa banyak basa-basi, let's go, let's go. Gaya elit, ngasih jatah pacar sulit. Oh, putar bale. Putar bale. Jatah pacar ini mungkin maksudnya waktu. Iya, iya, iya. Dari Aleyahan. Nih orang pusa-pusa sumur, e. Dolong-dolong. Memang gali 20 meter ini, no. Semua menggunakan masker, milih sambil merem pun nggak ada zonk, cuy. Iyo, no. Ih, kali ya. Terus tetap pilih pa ngoni dan dari wanita-wanita cantik ini, karena ngoni yang menghasilkan. Bebas pilih aja gue, bro. Ngana mo pilih mana? Coba tutup mata. Kali. Masih, masih. Ini pasti ini tali celana ini. Nda, ini tali baju kayaknya. Oh iyo, coba lia putar. Putar. Nah. Calana dong. Paling nggak bisa kalau soal tobrut. Takutnya cowok gue lihat. Ini nggak kedip. Iyalah. Oh, yang penting ya proses. Biar kecil, yang penting ngoni niat ya, le. Ngoni harus nikmati proses. Eh, dah. Nikmati proses. Malah metong, malah metong. Dia adalah seorang Alex. Oh, Alex. Tanpa jebak pa dia saja dia bermain agang. Padahal gitu itu dia mo kasih. Tolong, dia mau kasih keluar. Dia mau kasih keluar. Dia sudah GB. Panas, panas. Berarti kita botak begitu, kan? Asik lagunya. Mana mo lia? Alah. Nikah aja yuk. Ih. Nyala, nyala, maksudnya di komen, di komen maksudnya. Karena SD nda sih? Suka-suka gue maksudnya. Sadar diri, itu SSG. Suka-suka gue itu SSG. Jadi ibu rumah tangga. Eh, jadi bapak rumah tangga. Jadi bapak. Jadi menyapu. Ini kong pulang lat. Ngana kok. Kalo ade cari yang standar, kakak maju. Kalo ade cari yang cun, kakak, ih. Wah, boleh kakak mo maju mundur? Udah standar tamar cun. Ih, slow mo no. Dia mulai dari bawah no. Kakak, judul lagu apa? Ada si tatulis dang. Celsius sana, e. Di blakang sana. Putar bale ini. Semua boy di blakang lagi. Matiin data pas lagi teleponan. Terus bilang jaringan jelek. Ih. Kelakuan yang baca. Bu, baca, Bu. Kita nggak pernah dong. Ada yang lebih parah, matiin saluran, saluran. Saluran, pe, mai saluran pipis. Saluran data ke WA biar WA mati, tapi tetap scroll TikTok. Oh, biasanya di iPhone ada. Oh, boleh? Boleh. Nah, kita kok pake Xiaomi, no? Ah, pura-pura ada, pe. Pura-pura ada, pe, mai ini, man. Tabe. Di mana rumahnya? Oh, oh, di sana. Sana. Di sana, guys. Tabe, di mana rumahnya? Sapinya IndiHome bisa baca pikiran. Mindset. Di mana, Tabe? Dari Stefani. Linau ini? Yoi. Kapan dong kita bisa Linau bareng, Stefani? Ada dong pe tampa ba camping di sana. Kita so ada depe gate-gate. Kita lihat ada. Sisa pake ngape termos? Kacau juga, man, e. Bangun tidur lihat muka bini kayak gini mah jadi auto semangat, cuy. Hari-hari full senyum. Tergantung mindset. Mindset, mindset. Jadi ngoni pigi di tempat kopi. 80 ribu pesan kopi, iyo toh? Mindset, Bos. Mindset itu membangun ngoni pe pemikiran menjadi orang yang lebih kaya, gitu. Ih, ih, DJ Una ini. Ih, sadiki itu doi. Sadiki itu doi. Oh, iyo kang. Pangge kwa DJ Una di Manado, toh? Iya, siapa tahu. Ana suka ngoni lagi pa DJ Una. Pangge dulu yang sawer ma Papa Carlo. Kita mah cuma dari belakang. Ana kira ini malam Minggu, ternyata malam bantu. Party mulu pasti kuliahnya. Kelar. Hello Panda, hello Panda. Hello Panda, depe nama kan Vanda. Vanda Patricia. Boleh kenalan, Kakak? Maksudnya cinta pandangan pertama? Party mulu pasti kuliahnya nggak bener. Benar. Benar. Gaga skali ngana sayang. Ih, so pangge sayang. Kase obat pa dia, kase obat SD pa dia. Sadar diri. For kita jo. Ih, kase lepas satu. Sadar muka. Dari Wilson, boleh kenalan, Kakak? Kase sadar pa dia. Kita depe paitua. Kase pa kita, kase pa kita tu obat dengan garlic. Lia e, Vanda toh. Kuliah adalah nomor satu, teman-teman, e. Party mah nya masalah. Yang penting ada depe porsi. Ada sekolah, Dek. Dek. Tania cantik. Tania? Ade. Pa kita ada pensil 2B. Mo ujian. So mo ujian. Mana kase ngana pe bulat-bulat? Nanti dia kase depe stip. Ngana pake ngana pe bulat, pake ta pe pensil, takutnya dia salah isi. Nanti dia yang hapus. Ini mo try out atau mo try in sih? Try tebusan gitu. Try in, try in, try in. Produk Manado nggak pernah gagal, kalo gagal ya nggak mungkin lah. Mana mo lia? Ih. Jadi apa? Jati diri. Keode, nya mampu ini, keode. Jadi apa, Bos? Kegantengan. Kalau kayak gini masih ganteng lah. Aduh, Manado ini. Aduh, kacau no. Torang lia sekali lagi, teman-teman, e, fokus. Aduh, kacau juga no. Dari li, aduh. Wow, wow, wow. Kurung kami, Polwan, kurung kami. Kenapa kalian ditangkap? Karena kecantikan ibu. Eh, polwan-polwan begini no. Pengen jadi masuk polisi anak no. Bukannya ngana ada. Ah, fire, fire, fire. Oke, sampai di sini, jadi cukup dulu, pemirsa, ya. Dosisnya sudah kami berikan untuk kalian hanya beberapa menit saja. Ya. Jang talalu lebe tu dosis. Kalo talalu lebe, nanti takutnya ngoni OD. Kalo ngoni OD, nanti yang mo uni pa torang sapa? Kasih goyang striptis dulu. Kalau itu boleh kita. Kalau itu kita boleh. Jadi cukup sekian hiburan kalian. Eh, ini surprise itu tuh. Jadi cukup sekian hiburan untuk kalian dan jangan lupa selalu menonton kami dan untuk selalu. Dadah. Po, dah. Oh, Aldi.